อันนี้ก็ญาติธรรมอีกคนหนึ่ง ชื่อแม่เล็กนะ ก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ได้มาศึกษาธรรมะแบบไหนแบบนั้น เป็นจั่งใดแม่เล็ก ก็ดีขึ้นอยู่จ้ะอาจารย์ ต่างเก่าหลายอยู่จ้ะ ตอนฟังแรกๆนี่เข้าใจยากบ่ เข้าใจยากอยู่จ้ะอาจารย์ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสัมมาทิฏฐิมันแม่นอีหยังจังซั่นจ้ะ แล้วการปล่อยวางมันเป็นแบบใด เฮาสิเฮ็ดจั่งใดจังซั่น แต่ว่าพอได้ฟังอาจารย์แล้ว มันก็เลยโล่งว่า เออ เฮ็ดจั่งซี่จั่งซี่ มันค่อยสิถืก ตามที่อาจารย์บอกว่า ให้เบิ่งว่า มันมายามใด มันไปแบบใดจังซี้จ้ะ แปลว่า จิตกับความรู้สึกนี่ ที่แรกกัน แยกแยะบ่ออกเนาะ จ้ะ แม่เล็กนี่เคยปฏิบัติฟังธรรมมานี่จักปีแล้ว ก่อนที่มาเจอผมนะ 2 ปีจ้ะ ฉันได้เข้าวัดอยู่วัดป่า แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ การที่เพิ่นสอนกับเฮามาฟังอาจารย์นี่มันแตกต่างกัน คือเพิ่นบ่ได้อธิบาย แต่ว่าอาจารย์อธิบาย มัน ก็เลยเข้าใจง่าย สิว่ามาปฏิบัติธรรม 2 ปีก่อนมาเจอผมนี่ ก่อนหน้านั้นเป็นจั่งใด อารมณ์นิสัยจิตใจเจ้าของ แล้วก็ความเจ็บป่วยอะหยังพวกนี้ ก่อนหน้านั้นฉันป่วยมา เดี๋ยวก็วินหน้า เดี๋ยวก็วูบ เป็นมา ตั้งแต่เป็นมาฮอดเดี๋ยวนี้ 10 กว่าปีแล้วจ้ะอาจารย์ 10 กว่าปีนี่คือ ป่วยจ้ะอาจารย์ ป่วยนี่มันสาเหตุหมอเขาว่าเป็นหยัง หมอว่าโรคเครียด แต่ว่ามันบ่แม่น ก็จนว่านอนฝันพุ้นล่ะอาจารย์ นอนฝันว่าเพิ่นมีคนมาพาไป ผู้ชายใส่ชุดดำ นอนฝันเนาะ แนวก็ถิงหัวลงกับฝันโลดนะ โธ่ ฝันว่าเพิ่นมาพาไป สี่ห้าคน เขาใส่สูทสีดำเลยเด้ออาจารย์ มาพาฉันไป ฉันก็พอผ่านหม่องหั้นหม่องนี้ ผ่านหม่องนี้ก็เห็นคนนั่งอยู่กลางถนน ผ่านมาอีกก็เห็นคนอยู่กับต้นไม้ อยู่กระท่อม อยู่ข้างทาง อยู่ในหนองน้ำ ไปจังซี่ บัดนี้ก็พอออกจากหั้นแล้วก็ไปแต่ฉันผู้เดียว ย่างไป ได้ยินแต่เพิ่นว่า รอต้อนรับน้องใหม่ ว่าซั่น เพราะว่ารอต้อนรับน้องใหม่แล้ว ก็มีเด็กน้อยผู้หนึ่งว่า แม่อย่าเข้าไปเด้อ ว่าซั่นว่า เพิ่นนั่นสิอัน คอยต้อนรับน้องใหม่อีกหลายคนอยู่ ว่าซั่น แม่บ่ทันถึงเวลา ว่าซั่น เด็กน้อยคนนั้นว่า มา ฉันสิพาไปเบิ่ง ว่าซั่น เด็กน้อยคนนั้นเลยพาฉันไปเบิ่งอัน หม้อนรก กับคนปีนต้นไม้ เพิ่นก็เอาหอกแทง เทิงๆก็แม่นนกหลิดจิกลงมา บัดนี้ฉันก็ไปเห็นคนมีเขา เออ คือ ควายคืองัวนี่ล่ะอาจารย์ บัดนี้คนเป็นสัตว์ แต่หัวเป็นคนจังซี่อาจารย์ อสุรกาย ร่างเป็นคน แต่หัวเป็นสัตว์แม่นบ่ จ้า เออ นี่เขาเรียกว่าอสุรกาย อ้าว ต่อมา บัดนี้ฉันก็เลยลงไป ไปขึ้นรถ รถคันแดง คนนั่งหลายหลาย แต่ว่าฉันถามเพิ่นบ่ปากแหมอาจารย์ ถามเพิ่น เพิ่นก็บ่ปากเลย ฉันก็เลยลงมาอีก ก็มาขี่อีกคันหนึ่ง แต่ว่าบ่มีล้อ ลูกหลานนั่น น้องสาวอัน แม่อำพร แม่อำพร ข้างบ้านแม่อัน สุนีนั่นล่ะ ถามฉันว่าสิไปไส ว่าซั่นว่า ก็เลยว่า สิไปนำฉัน สิไปเป็นหมู่ฉัน ฉันบอกว่าไปบ่ได้ เพิ่นบ่ให้ไป เพิ่นให้ฉันไปได้ผู้เดียว เพราะว่าซั่นน่ะ ฉันก็เลยไป ไปแล้วบัดนี้มันไปปีนนั่น ภูเขาสองลูก ลูกหนึ่งเป็นน้ำตก ลูกหนึ่งเป็น สิว่าปราสาทมันก็บ่แม่นปราสาทนะอาจารย์ มันเป็นวงกลม มันเป็นวงกลมเลย แต่ว่าสีเหลืองงาม เลี้ยวลงไปว่าซั่น เห็นเป็นป่า มีนกใหญ่บินเวินวานเวินวานอยู่ พอกลับมาอีกรอบหลัง อันมีผู้เฒ่าว่า อยากไปไส อธิษฐานเอาโลด ว่าซั่นว่า ฉันเลยปล่อยกบตัวหนึ่ง ฉันเลยอธิษฐานว่า สาธุเด้อ คันแม่นผู้ข้าสิบ่จบชีวิตอีหลี ชีวิตผู้ข้าสิสิ้นอีหลี ก็ให้พบพระอริยะ พระศรีอาน กับพระอริยะไตรเมกเด้อ ฉันว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ ศรีอริยะเมตไตร จ้ะ แล้วบัดนี้ ฮู้เมื่อขึ้นยามเช้า ฉันว่าสิถอดมือออก ฉันว่าสิลุก ฉันลุกบ่ได้ มือฉันติดกัน คือเฮาพนมมือแล้วมือมันคีกันไว้นี่ล่ะอาจารย์ ฉันได้กั้นใจดึงออก ฉันเลยว่า โอ้ คือฝันจั่งซี้ ฝันแบบนี้มันดีบ่น้อ ฉันก็ได้วางสิอยู่อาจารย์ หลังจากหั้นมา ก็มาได้ฟังอาจารย์เว้านี่ล่ะ ได้มาฟังอาจารย์ ก็เลยศึกษากับอาจารย์มา โดนบ่ ก็เป็น 2 เดือน 3 เดือนพุ้นเด้ อาจารย์ จั่งค่อยได้มาฟังอาจารย์ ไอ้ตอนอธิษฐาน ตอนนั้นน่ะ อยากพบพระศรีอานน่ะ ตอนนั้นนี่ เฮ็ดหยังอยู่ตอนนั้นน่ะ บ่อยากมาเกิดแหมอาจารย์ มันทุกข์มันบ่ คือฉันบ่อยากมาเกิด ฉันอยากไปพบพระพุทธเจ้า แล้วถ้าแม่นฉันได้มาเกิด ฉันก็อยากเป็นผู้ชาย แล้วฉันก็บ่อยากมีลูกมีเมีย แล้วก็อยากเป็นลูกเดี่ยว ได้บำรุงพระพุทธศาสนาจั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ้ ตั้งใจ จ้ะ ตอนนั้นอายุเท่าใด ที่คิดแบบนี้นะ ฉันน่ะ ตั้งแต่ฉันบ่ทันได้สามี บ่ทันได้ผัว ฉันก็เป็นจั่งซี้ ฉันก็บ่จั่งซี้จั่งใด แต่ว่ามันน่ะ เปลี่ยนแปลงบ่ได้ อ้าว ในเมื่อมีจิตใจแบบนั้นแล้วนี่ การฆ่าสัตว์ ฆ่าปูฆ่าปลา อะหยังพวกนี้เด้ ก็พอเลี่ยงได้ฉันก็เลี่ยง คันเลี่ยงบ่ได้ฉันก็เฮ็ดจั่งซี้แหมจ้ะ บัดนี้ก็มา ฉันมาป่วย ฉันมาปวดขา ปวดขาอยู่ 3-4 มื้อ เขาเอาปลามาให้ เขาเอาปลาเข็ง ปลาข่อ ปลาดุกมาให้ กับเขียดอีนามาให้ ฉันก็เฮ็ดหยังก็เอา เกียใส่เขียดอีนานี่ล่ะอาจารย์ แล้วก็ฆ่าปลาเข็งก็ตีแผงมัน ปลาข่อฉันก็ตีง่อนมัน ผลสุดท้ายมันเป็นเอง เจ็บเบิดตัว เจ็บสันหลัง หม่องแผงหลังเฮาเนี่ยอาจารย์ บัดนี้ก็ ปวดง่อนต่อหม่องคอนี่ ก็ว่าคานอยู่สองรอบ มันลุกบ่ได้ มันปวดหลาย ปวดหลายจนว่าแฟนว่า เพิ่นเฮ็ดหมูแล้ว เพิ่นว่า "ไปตาลูกไปหาหมอบ่ยายเล็ก" เพิ่นว่าให้ฉันเนาะอาจารย์ ฉันก็เลยว่า "บ่ บ่ไปดอก สิอยู่จั่งซี้ล่ะ แล้วแต่สิปวดบ่ปวด" ตอนนั้นฉันก็บ่ทันได้ฟังอาจารย์เด้จ้ะ แสดงว่ามันบ่ดิ้นหนีดิ้นสู้ สิอยู่กับมัน มันมีมาก่อนแล้วแม่นบ่ จ้ะ แต่ว่าบ่เข้าใจ แม่นฉันบ่ได้ฟังอาจารย์ ฉันก็มีผู้แนะนำอยู่จ้ะอาจารย์ แนะนำ แม่ศรีไว้จ้ะ โอ้ จ้ะ แม่สีไว้ ว่า "เจ้าไปอยู่นำมันให้ได้เสีย" ว่าซั่น ตอนฉันบ่ได้ฟังอาจารย์น่ะจ้ะ "เจ้าอยู่นำมัน" ว่าซั่น "โอ้ย อยู่แบบใดน้อ อยู่นำมันเนาะ" ฉันก็เลยว่าจั่งซี้ "อยู่แบบใดน้อ ก็บ่ส่องดอก ก็บ่ส่อง อันแม่สีไว้ดอกว่าอยู่แบบใดอยู่ เจ้าอยู่ให้ได้" ว่าซั่นว่า "โอ้ย อยู่แบบใดน้อ คือบ่ฮู้จักน้อ อยู่แบบใดน้อ คือบ่แจ้งเลยน้อ" ซั่นน่ะ "ห้วย" ซั่นเนาะ "สิมีบุญวาสนาได้พบอาจารย์นั่น ได้ฟังอาจารย์แม่สีไว้บ่น้อ" ฉันได้ว่าจั่งซี้ ฉันเว้าเองนะ ฉันเว้าในใจฉันเนี่ย ว่าสิได้พบอาจารย์บ่ สิได้ฟังอาจารย์บ่ บัดนี้อยู่มา อยู่มา พอฉันหายปวดแล้ว ฉันเฮ็ดได้แล้ว ฉันก็บอกว่า ฉันสิบ่ฆ่าสัตว์อีก ถ้าฉันเซาปวด ถ้าเป็นนำการฆ่าสัตว์ ถ้าฉันเซาปวดเดี๋ยวนั้น ฉันก็สิบ่ฆ่าสัตว์อีก ฆ่าปูฆ่าปลา ฉันก็สิบ่ฆ่า บัดนี้มันเซาจัดปัดเลยแม่อาจารย์ ตอนนั้นบ่ได้ฟังเทื่อแม่นบ่ จ้า เซาเลย ได้ฟังแต่แม่สีไว้เว้าล่ะ บัดนี้ พอฉันเซาแล้ว ฉันก็ลุกได้เดี๋ยวนั้นเลย ฉันเลยว่าเป็นบุญฉัน ที่ฉันยังมีแม่สีไว้คอยแนะนำ และเป็นแม่อาจารย์ สีไว้นี่ แต่ก่อนเห็นเราเป็นแบบไหน ฉันรู้แต่ว่าเพิ่นฟังอาจารย์จ้ะ แต่ว่าตอนที่ลาวตายน่ะ ฉันบ่ฮู้ดอก เพราะว่าฉันบ่ได้เที่ยวบ้านแหมอาจารย์ ฉันสิอยู่แต่บ้านเจ้าของ บ่ได้ไปเที่ยวบ้านใด บ่ได้ไปจริงๆ ผู้ใดพอปานใดน่ะอาจารย์ แต่ว่ายามลาวมาใส่บาตรใส่หยังสิ ฉันสิเว้ากันนำลาว ลาวก็เว้า ลาวก็บอก แต่ว่าก็บ่เข้าใจคือเก่า แล้วอีกโดนบ่บัดนี้ อันนี้ก็อีกจัก 2 เดือนนี่ล่ะอาจารย์ ฉันก็หาแม่สมปอง เพราะว่าหลานฉันไปเรียนหนังสืออยู่นำกันนำหลานเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า "มานี่ มานี่ ยายเล็กมานี่ดู" ว่าซั่นว่า "มา ข้อยสิเปิดอาจารย์ให้ฟัง" ว่าซั่นว่า "มา มา มา ฟ้าวมาเปิด" ฉันก็ว่าจั่งซี้ล่ะ "ฉันอยากฟังอยู่แม่สมปอง" ก็ว่าจั่งซี้ ฉันเล่นโทรศัพท์ก็บ่เป็น ก็เลยว่าจั่งซี้ "มา มา" เพิ่นก็เลยเปิด อันแม่สีไว้ที่ว่าลาวตายน่ะให้ฉันฟัง ฉันนั่งฟังแล้ว โอ้ย นี่ล่ะเนาะชีวิตคนเฮา คันบ่มีบุญบารมีก็คือสิตายแล้ว ฉันก็เลยว่าจั่งซี้ เพราะเจ้าของก็เป็นลักษณะเดียวกันแม่นบ่ จ้า บัดนี้ฉันก็เลยมาสอนให้ลูกชายฟังว่า "หล่า แม่อยากฟังอันธรรมะแบบใดแบบนั้นแหม ของอาจารย์แหม" เพิ่นชื่ออาจารย์หยังดอกหล่า แม่ก็จำบ่ได้ ฉันก็เลยว่าจั่งซี้เนาะอาจารย์ "เดี๋ยวสิซื้อโทรศัพท์ให้ คอยก่อนเด้อ" ว่าซั่น "จักเดือนหนึง" ว่าซั่น "เฮ็ดงานก่อน" ว่าซั่น บัดนี้ก็ไปฟังกับแม่สมปองนั่นล่ะ บัดนี้แม่สมปองก็เลยเอาน้ำมนต์มาให้กิน แล้วก็เริ่มฟัง ฟังอาจารย์อธิบาย ลาวก็สอน แล้วเฮาก็เข้าใจง่ายจั่งซี้ ถ้าผู้ใด บ่เข้าใจ ถ้าผู้ใดที่เป็นคนที่บ่เข้าใจ ในที่อาจารย์สอน หมายความว่าเพิ่นบ่ตั้งใจฟัง บ่ฟังให้มันเข้าลึกถึงแก่นแท้ของหัวใจเฮาเลยนะอาจารย์ บัดนี้เริ่มเข้าใจนี่ ไปเห็นอีหยัง เห็นการพลัดพรากแม่ เห็นการพลัดพราก เห็นสามีภรรยาเพิ่น คันเฮาปล่อยวางแบบนี้ มันสิดีเด้เนาะ ฉันก็เลยว่าจั่งซี้ แล้วก็อยู่กับมัน ฉันว่านะอาจารย์ อยู่กับมัน แล้วก็เบิ่งว่า มันสิมาแบบใด ตอนที่มันมาเป็นแบบใด ตอนมันสิไปเป็นแบบใด จั่งซี้แหมอาจารย์ บางเทื่อมันก็หนักตึงๆ อยู่หัว บางเทื่อมันก็ย้ายไปท้ายทอย บางเทื่อมันก็ตึงเบิดโต พอตึงแล้ว มันก็ เวลามันไป เฮาบ่ใคร่ฮู้ดอกอาจารย์ สบายไปเลย ตอนมันดับนี่บ่ฮู้เลยแม่นบ่ จ้ะ มันสิมีความรู้สึกว่า มันเบาไปเลย บัดนี้สภาพร่างกายกับจิตใจเด้ หลังจากฝึกมานี่เป็นจั่งใด ก็บ่ฮ้อนคือเก่าจ้ะอาจารย์ ก็เย็น เพราะว่าฉันนี่สิเป็นคนอารมณ์ร้อน ผู้ใดเว้าหยังแหน่ก็บ่ได้ ฉันน่ะ ต้องตอบต้องโต้ จ้ะ ต้องได้ปากล่ะ แต่ว่าหลังจากที่ฉันฟังอาจารย์แล้ว ฉันรู้ว่าฉันเย็นลงอย่างคักเลย บางหันบางห้าหกมื้อนั่น หลานชายมันผู้น้อยนี่ล่ะ ก็ไปตำรถมอเตอร์ไซค์จ้ะอาจารย์ ถ้าแม่นเป็นแต่ก่อนเนาะอาจารย์ ฉันก็ว่าจะได้ปากหลายความอยู่ แต่นี่ฉันเฉยอยู่เลยเด้อาจารย์ ฉันเฉย คือจั่งบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย ฉันเลยว่าฟังอาจารย์นี่ก็ดี ดีหลายอย่าง ดีหลายทาง ทางที่บ่ได้มาเกิดก็มี สภาพการเป็นอยู่ ใช้ชีวิตครอบครัวก็รู้สึกว่า ปรับไปเอง แม่นจ้ะ ปรับไปแบบโดยอัตโนมัติ คล้ายๆ ว่า ผัวเฮานี่สิเป็นคนขี้หึงแม่นบ่อาจารย์ เป็นคนขี้หึงแน่ อันนั้นอันนี้แน่นี่ พอมาฟังอาจารย์แล้ว แล้วสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่สิฟัง แล้วแต่สิเฮ็ดหยัง บ่ว่าบ่หยัง ลูกก็คือกันเบิด แล้วแต่ความสุขของเจ้า โอ้ นี่เห็นผลกับคนรอบข้างเลยเนาะ คนรอบข้างก็อยากมีอิจฉาแน่อยู่ดอก เพราะว่าฉันบ่ใคร่เว้านำเขา เข้าใจ แสดงว่าคนรอบข้างอยู่ในบ้านเจ้าของนี่ แสดงว่าเขาก็เปลี่ยนแม่นบ่ คนอยู่ในเฮือนฉันนี่นั่นแม่นอยู่ แต่ว่าคนรอบข้างเพิ่นอยากนั่นแน่อยู่ดอก บางคน ก็สิคือสิไวเนาะ การกระทบผัสสะจากนอกบ้าน เพราะในบ้านเฮาสงบแล้วเนี่ย เย็นแล้วเนี่ย แสดงว่าสามีนี่เปลี่ยนไปหลาย จ้ะ เปลี่ยนอย่างคักเลย สามีก็เปลี่ยน แต่ก่อนเราเป็นคนแบบใด เราเป็นคนเครียดง่าย ออกจากบ้านก็บ่ได้ คิดว่าเฮานี่สิไปคุยบ่าว จั่งซี้อาจารย์ ลูกจักคนล่ะ จะไปหาคุยบ่าวซะใด ลูกสามแล้วอาจารย์ อ๋อ เข้าใจนะ แสดงว่าความหึงความหวงนี่เนาะ ตอนนั้นเจ้าอึดอัดบ่ จ้ะ อึดอัดอยู่จ้ะ แต่เดี๋ยวนี้ฉันบอกเลย ฉันบอกว่า อยากได้ไหมก็เอาโลด ฉันว่าสิเด้อจ้ะ บ่หวงดอก บ่ห้าม ฉันก็ว่าสิ แสดงว่าปัญหาชีวิตของแต่ละคนนี่ ถ้าได้มาฝึกนี่ มันก็ มันสิเปลี่ยนแปลงไปเองคือว่าแหละ แม่นบ่ เฮาดับที่ตัวเฮาได้นะ เฮาลดตัวตนภายในจิตเฮาได้นะ ข้างนอกมันสิเปลี่ยนไปเอง แต่ว่าคนที่หนักที่สุดคือแม่ทองม้วน อันแม่ทองม้วนนี่หนักที่สุด ตั้งแต่ข้อยเจอมานี่ เป็นเคสที่หนักที่สุด แต่เราก็อดทนคัก แม่ทองม้วนนี่ก็ได้ จนทุกอย่างมันเคลียร์ไปแล้วภายนอกนะ ก็ดีขึ้นนะ อยู่สำบายขึ้น บัดนี้ ตั้งแต่มาฟังธรรมนี่ เฮาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงมาแล้วเนาะ ว่า มันจบที่ตัวเฮาแม่นบ่ จ้ะ แต่ก่อนเฮาเอาตัวตนเฮาไปแก้ไข ไปเว้านั่นเว้านี่ อยากให้เขาเข้าใจ สุดท้ายมันบ่เกิดผลนะ แต่พอเฮามาฝึกจิตเนี่ย เห็นชัดๆ คือหยัง ผลของมันนะ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นที่ฝึกนี่ยากบ่ ยากอยู่จ้ะอาจารย์ คือเฮาบ่เข้าใจ แม่นเฮาไปวัดเข้าศีลอยู่ แต่ว่าเพิ่นสอน เพิ่นก็สอนอยู่ดอก แต่ว่าคำอธิบาย เพิ่นบ่ได้อธิบายเฮา สัมมาทิฏฐิ เฮาก็บ่เข้าใจ ตัวตนอีหยัง เฮาก็ยังบ่เข้าใจ แต่ว่าพอมาฟังอาจารย์ คำว่าตัวตน ก็คือตัวของเฮาเอง แล้วบัดนี้ เฮาเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มีตัวตนจั่งซี้แหมอาจารย์ เขาเรียกว่าวิธี แม่นบ่ วิธีนี่สำคัญเด้ อันนี้ก็คือผู้ที่มาฝึกจิต ฝึกธรรมะแบบไหนแบบนั้น มันหมายถึงอะไร ไข่แดงกับไข่ขาว ไข่แดงหมายถึงจิต ไข่ขาวหมายถึงความรู้สึก แสดงว่าความคิด อารมณ์ ความรู้สึกที่แม่เล็กที่เขาเห็นก็คือ เขาเห็นจุดดำๆ อยู่ในไข่ขาว ไอ้จุดดำๆ ที่อยู่ในไข่ขาวก็เหมือนอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกนั่นแหละ ขันธ์ห้า สัญญา เรื่องนั้นเรื่องนี้ เวทนา ความรู้สึก เมื่อมีภาพของสัญญา ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราได้ประสบพบเจอกับภาพของสัญญา เราไปเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็เป็นภาพสัญญาบันทึก แล้วก็เกิดความรู้สึกขึ้น ไข่แดงก็หมายถึงจิต ก็ต้องรับรู้ภาพของสัญญาและความรู้สึกทุกชนิดแหละ ทำยังไงไข่แดงจะ ไม่เกิดการกระทำ ทำยังไงไข่แดงจะไม่เกิดปฏิกิริยา มาตอบโต้ในเชิงพอใจหรือปฏิเสธในไข่ขาว ก็เหมือนจิตกับความรู้สึกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้การบำเพ็ญธรรมเนี่ย แบบไหนแบบนั้นน่ะ แบบไหนแบบนั้นมันออกมาจากความเห็นของไข่แดงในจิตนะ จิตเหมือนไข่แดงนะ แบบไหนแบบนั้นในจิต แสดงว่าไข่แดงเนี่ยเห็นอารมณ์ เห็นความรู้สึกที่มันเคลื่อนเข้ามาในไข่ขาว นั้นไข่ขาวนี่เป็นตัวรองรับผลของกรรม เป็นตัวรองรับภาพของสัญญาทุกชนิดที่เราไปประสบพบเจอ เขาเรียกว่าขันธ์ห้า สัญญา เวทนา สังขาร วิญญาณ รูปเนี่ย แสดงว่ามาฝึกจิตนะ จิตเหมือนไข่แดง ก็แสดงว่าไข่แดงมาฝึก มาฝึกอะไร มาฝึกอยู่กับความรู้สึก มาฝึกอยู่กับความคิดและภาพของสัญญาตามความเป็นจริง คำว่าแบบไหนแบบนั้นไม่ฝืน ภาพของสัญญากรรมที่ดี ภาพของสัญญากรรมที่ไม่ดีจรเข้ามาในไข่ขาว ไข่แดงมันก็เห็นสิครับ เห็นว่าอะไรเคลื่อนเข้ามาในไข่ขาวเนี่ย แล้วไข่แดงทำยังไง ก็เหมือนกับจิตเห็นความรู้สึกแล้วทำยังไง ก็อยู่กับมัน ก็มีภาษาสมมุติที่ไม่สื่อให้จิตเกิดการกระทำของจิต ก็แบบไหนแบบนั้นไม่ฝืนไม่ปฏิเสธหรืออยู่กับมัน มันมีแค่สี่คำเท่านั้นแหละ คำว่าใบไม้กำมือเดียวที่ตถาคตตรัสรู้มาชอบแล้วเนี่ย ใบไม้ทั้งป่า สิ่งที่ตถาคตนำมาสอนก็คือใบไม้กำมือเดียว ใครจะสรุป ใครจะย่อ การบำเพ็ญธรรมที่มันง่ายและมันรัดสั้นที่สุด อันนี้สำคัญครับ ไม่งั้นนะตัวตนมันจะไม่เห็นตัวตน ในจิตของตัวเอง เพราะอะไร จิตนะมีตัวตนอยู่ ไปเห็นภาพของสัญญา ไปเห็นรูปรสกลิ่นเสียงภายนอก แล้วเกิดความพอใจไม่พอใจ ก็เลยไม่เข้าใจคำว่าสมุทัย สมุทัยคืออาการของจิต เมื่อเห็นความรู้สึก เห็นภาพของสัญญาแล้วเกิดความพอใจไม่พอใจ อันนี้คือ กามตัณหา วิภาวะตัณหา ภาวะตัณหา แต่เมื่อฟังธรรม เห็นถูก เห็นว่าสิ่งที่จรเข้ามาในไข่ขาวนะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีไม่ดี จะเป็นกุศลอกุศล เป็นอารมณ์ราคะ โลภะ โทสะ ดีชั่วสุขทุกข์นะ คือสภาวธรรม แล้วสภาวธรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากจิตที่มีความหลงอยู่ แล้วเกิดการรับรู้ขึ้น รับรู้ภาพของสัญญาเรื่องนั้นต่างๆ และจิตนะ ถ้าไปเจตนาพอใจหรือเจตนาปฏิเสธ ก็บันทึกกลายเป็นขันธ์ห้า เห็นไหมครับ บางทีเราอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ นะ ภาพของสัญญาเรื่องนั้นเรื่องนี้จรเข้ามาเนี่ย ไม่มีการกระทบผัสสะจากภายนอก แต่มีการกระทบผัสสะจากภายใน ตัวตนในจิตที่มีความหลงอยู่ก็เกิดความพอใจไม่พอใจ ก็เหมือนสร้างเวรสร้างกรรมในจิตขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นน่ะ ธรรมที่มันจะเป็นบทสรุปให้กับจิตของทุกดวง ให้แก่สัตว์โลกทั้งหมดเนี่ย ธรรมเป็นอนัตตา ธรรมไม่ใช่ตัวตน ดีชั่วสุขทุกข์ ราคะ โลภะ โทสะ เป็นผลกรรม แต่มันก็ไม่ใช่ตัวตน แต่ด้วยความหลงของจิตนี่แหละเป็นแดนเกิด เพราะฉะนั้นตถาคตชี้ธรรมใดเกิดแต่เหตุ ท่านกล่าวถึงเหตุของการเกิดและดับของธรรมนั้น อันก็สรุปย่อๆ ง่ายๆ จากผู้มาฝึกจิต ผู้ที่มาฟังธรรมแบบไหนแบบนั้น